Пайхамар, алейхиссалату вассалам, оцу ТӀаифехь болчу нахана тӀе а вахана, цара иштта ша хьийзош халчу хӀоттайна араваьккхинчул тӀаьхьа, хьавеачи иза, Макка юхавеачи, Дала цуьнан дог тедеш, цуьнан шех тешар кхин а чӀогӀа чӀагӀдеш, кхин ца хиллал чӀогӀа и цуьнан хиллашехь, оццул ша хало лайначул тӀаьхьа цо дина долчу доӀанехь аьлларг хӀун дара цо: «Хьо реза хилчхьана, кхидӀа долу хӀума цхьаъ хӀума ца хета-кх шена. Хьо шена оьгӀазвахана ца хилчхьана, важа дерг хӀумма а ца хета-кх шена», аьллера цо. ХӀетте а цуьнан сий деш, цунна гӀо деш, цуьнан дог тедеш, цунна дуккха а, цунна газа долу хӀума гайта, Дала иза Маккара буьйсанна тӀе буракъ яийтина, Ал-Акъса олуш долчу маьждиге вигина, таханлерча Ал-Къудсера, Палестинера долу бусулбанеха уггар деза лоруш долчу кхаа маьждигеха кхоалгӀачу маьждиге вигина иза Дала. Цигара дӀа стигала шен герга хьала а ваьккхина иза Дала, лакхалле хьала а вигина иза Дала. И дуьйцу кхидӀа шайх Нуруддина «Ал-Исрау вал-МиӀраж». Ал-Исра аьлчи, иза буьйсанна Маккара Къудсе вигар ду, МиӀраж иза хьалаваккхар, лакхаваккхар ду, стигал ваккхар ду иза. «ثم أسرى الله بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى». ТӀаккха Аллаха и шен лай, и Мухьаммад пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, буьйсанна оцу Маккара и Ал-Масджидул Акъса олуш долчу маьждиге вигина цо иза. Маккара маьждигера Ал-Масджидул-Акъса олуш долчу маьждиге вигина цо иза буьйсина. Цхьана буьйсина хилла хӀума ду иза, сихонца дӀавигина цо иза цига оцу буракъ тӀехь. «وعرج به إلى السماوات العلى», лакхарчу стигланашка лакхенга хьалаваьхьна цо иза тӀаккха цигара дӀа. Оцу Ал-Масджидул-Акъса олуш долчу маьждигера дӀа хьалаваьхьна ву иза тӀаккха. «وأدناه», шен герга а вигина цо иза тӀаккха. «وناجاه», вист хилла иза цуьнга тӀаккха Аллах, субхьанаху ва таӀала. «وكلمه», къамел а дина цо цуьнга, Мухьаммадаца, саллаллаху алейхи ва саллам, Аллах. «وفرض عليه فريضة الصلاة», цу хенахь, ша иза шен герга вигинчу хенахь, ша цуьнга къамел дечу хенахь, ламаз дар парз дина тӀе а дожийна цо. Иза вайна массарна а хууш ма-хиллара, массарна девзаш долу цкъа дуьххьара 50 ламаз хилла, тӀаккха Муса-пайхамар цуьнга: «Дайде ала хьайна иза, дехар де Деле, дайде ала хьайна иза, шен умматан, шен уммат юкъахь ша волчу хенахь, цаьрца муха хӀун дара шена хаьа хьуна иза. Хала дуй хаьа хьуна шена иза, Деле доӀа де, деха иза, дайде ала», аьлла, иштта хӀоразза а цо Деле деха а доьхуш, пхи ламаз тӀе вахьдалайна уьш. И пхи ламаз динчунна и 50 ламаз дича санна мела хир болуш аьлла. ХӀунда аьлча деш долу цхьа дика хӀума 10-зза Дала совдоккхуш долу дела. Цу хенахь, цу буьйсанна тӀедожийна хила ду, парз дина хила ду ламазаш дар. Иштта. «وكان ذلك تكريما من الله تعالى لجهاد نبيه ومصطفاه». Ша пайхамар а вина, ша хаьржина волчу оцу шен лайна Мухьаммадна, саллаллаху алейхи ва саллам, цуьнан сий деш, цуьнан лерам беш дина хила ду иза Дала, и цуьнан дина хила долу и шена герга цо иза хьалавигар, лакхаваккхар, цуьнца иза вист хилар, цо цуьнца къамел дар. Оццул и хало лайначул тӀаьхьа, оццул и хӀума хиллачул тӀаьхьа, цуьнан сий деш, цуьнан лерам беш, цуьнан синтем хилийта, цунна Дела кхин а уллера вовзийта, Дала цуьнца тӀаккха къамел дича, Дела цуьнца тӀаккха вист хилчи, и дуьххьара цуьнан Делах хила долу тешар кхин а чӀогӀа чӀагӀлур долуш цуьнан. Адам ма дай иза, хало ма хиллий цунна, новкъарло ма хиллий цунна, халча ма хӀоттиний иза. И цунна дайдархьама а, цуьнан сийдархьама а, цо и Делан дош дӀакхачош, Дала шена тӀедиллина долу декхар кхочушдеш, и чекхдоккхуш, цо хьегна долу къа бахьана долуш. Джихад аьлла цо, и джихад боху, къахьегар боху ду иза. Оцу Делан элчано, алейхиссалату вассалам, и Делан дош дӀакхачош дина долу джихад бахьана долуш. Къахьегар боху маьӀна ду цуьнан. И цо и къахьегарна Дала цуьнан лерам бина, цуьнан сий дина, иза сийлахь веша, шен герга а вигина, цуьнга вист хилла, цуьнга къамел дина, ламазаш дар тӀе а дожийна, иштта и санна долу и дерриге и хӀуманаш хилла. Оцу цхьана буьйсина хилла хӀума ду иза. «وإشعارا لأمته أن من أخلص لربه واعتصم به أكرمه وأعلاه». Дала, субхьанаху ва таӀала, шен пайхамарца, цо шен Делаца лаьцна йолу юкъаметтиг иштта цӀена хиларна, иштта дика хиларна, Дала иза шен герга а вигина, иштта цуьнга и вист хилла, иштта цо цуьнца къамел дина, и хӀума дина хиларца гойтуш хилла кхидӀа болчу шен лайшна. Цуьнан умматах болчу бусулба нахана, массо а кхидӀа болчу шен лайшна а Дала гойтуш, хаийтуш хилла оцу балхаца ихлас хилларг, Делаца йолу юкъаметтига цӀена хилларг, дика хилларг, Аллаха ша цуьнан а сий дийр дуй, Аллаха ша цуьнан а лерам бийр буй, Аллаха ша иза сийлахь вийр вуй. ХӀокху пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьегна долу къа бахьана долуш, иза Делаца дог цӀена хилар бахьана долуш, цо шен Делаца хилийтина йолу юкъаметтига хилийта ма-езза хилийтар бахьана долуша, Дала иштта сий дина цуьнан, Дала иштта лерам бина цуьнан, Дала иштта сийлахь вина иза. Маккара Акъса вигарцайя, Акъсара стигала хьалаваккхарцайя. Цо гойтуш ду, баха шайх Нуруддина, кхидӀа болчу Делан лайшна а гойтуш ду цо. Делаца йолу юкъаметтиг цӀена хилахь, Делаца йолу юкъаметтиг дика хилахь, Дала бохурга лело ма-деза лелош хилахь, хьан Дала сий дийр хилар. Иштта волчунна Дала лерам бийр хилар, иштта волчунна Дала сийлахь вийр хилар, иштта верг. Делаца дог цӀена хилларга цо сийлахь вийр хилар, цо цунна дика бекхам бийр хилар. И вайна бовза йиш йолчу пайданех, дуккха а долчу пайданеха, вайна вай дахарехь пайда хуьлуьйтуш долчу, пайдане долчу пайданеха цхьа пайда бу иза шайх Нуруддина кхузахь хьахийнарг.